Bismillah. Tamacahut n txatemt n mmi-s n sselṭan n Lhend. Macahu. Yella zik-nni yiwen wergaz yesɛa yelli-s. Akken d tamecṭuḥt, temmut tmeṭṭut-is. Ihi nnan-as: "Ilaq-ak ad tɛawdeḍ zzwaǧ." Amek yexdem? Iɛelleq taḍellaɛt deg ssqef, yenna-yas: "Ur ttɛawadeɣ ara zzwaǧ alamma tettaweḍ yelli ɣer tḍellaɛt-agi, ad tt-id-tekkes, ad tt-id-tṣubb." Ad d-yekker ṣṣbeḥ, ad iruḥ ɣer lexla, yeǧǧa yelli-s deg uxxam. Armi d yiwwas amek xedment tǧiratin, tɛedda tesḥercet taqcict-nni. Nettas: "Ddem lmida, sers sufella-ines takersiwt, kkes-d taḍellaɛt-nni zdat n baba-m." Asmi d-yewweḍ imir-nni tameddit-nni baba-s, tenna-yas: "Ay a baba," tenna-yas, "ttawḍeɣ ɣer tḍellaɛt-inna." Yenna-yas baba-s: "Aha berka, amek?" Tɛedda tessers-d lmida, terna-d takersiwt, tuli fell-as, dɣa tekkes-d taḍellaɛt-nni. Iɛedda imir-nni wergaz-nni, iɛawed zzwaǧ, yewwi-d tameṭṭut nniḍen. Yezzi-d useggas, atta tesɛa-d taqcict. Amek txeddem tmeṭṭut-nni? Txeddem lxilaf gar yelli-s lakk d terbibt-is. Yelli-s-nni tettbeccic usu. Akken d imi ara s-taki akken yelli-s tbecc usu, ad tɛeddi ad s-tbeddel amkan. Yelli-s ad tt-terr ar umkan-nni yekkawen n teqcict-nni, tarbibt-nni-ines ad tt-terr ar umkan-nni ibeccan. Mi d-tekker tazekka-nni ṣṣbeḥ, ad tewwet akk meskint tarbibt-nni-ines. "Amek iyi-tbecceḍ akk usu, tesserbaḍ-iyi-t-id." Netta, Ṛebbi yeɛlem d yelli-s-nni i yettbeccicen usu. Amek i s-texdem imir-nni yiwwas? Tewwi-d acnaf, teččur-it d lmelḥ, tesseww-it, texdem-as taḥnunt n ucnaf, tefka-yas-tt ad tt-tečč. S ṭṭul n yiḍ meskint temmut deg fad. Ɛla ḥal ad yali wass, tekker truḥ ad teswa aman deg tala, laxaṭer ur tebɛid ara aṭas tala ɣef uxxam-nsen. Akken d imi i tleḥḥu deg ubrid, temmuger-d imeẓẓulla tteddun ad ẓẓallen lefjer. Dɣa tenna-yasen: "Ṣṣbeḥ lxir fell-awen." Nnan-as-d: "Ṣṣbeḥ lxir a tumliḥt. Sani akka tettedduḍ?" Tenna-yasen: "Ar tala ad sweɣ aman." Nnan-as: "Ṣṣeḥḥa-inem." Asmi tewweḍ ar tala, tsellem ɣef uɛessas n tala, tenna-yas: "Sslam a Ṛebbi d nnbi fell-ak, ay aɛessas n tala." Tbedd ar ucercur ad teswa aman, tenna-yas: "Besmellah." Asmi tfukk tissit, teswa armi terwa, tenna-yas: "Lḥemdullah." Kra thedder akk akken-nni-kit, bedden-d sin leḍyur deg tala-nni, walan-tt-id. Inṭeq-d yiwen deg leḍyur-nni, yenna-yas: "Ṣṣbeḥ lxir a tumliḥt." Tenna-yas: "Ṣṣbeḥ lxir." Yenna-yas: "A yelli, ad kem-steqsiɣ." Yenna-yas: "Tḥemmleḍ tafsut?" Tenna-yas: "Ɛni yella win ur iḥemmlen ara tafsut m yijeǧǧigen?" Tenna-yas: "Ḥemmleɣ tafsut." Yenna-yas: "Ruḥ." Yenna-yas: "Fkiɣ-am ad tleḥḥuḍ, ad tezzuzureḍ ijeǧǧigen." Inṭeq-d wis sin-nni, yenna-yas: "I unebdu, tḥemmleḍ anebdu?" Tenna-yas: "Ḥemmleɣ anebdu." Tenna-yas: "Deg unebdu tɛum lfakya." Tenna-yas: "D ṛṛemman, d tteffaḥ, d lberquq, d tifirest." Tenna-yas: "Nekkini ḥemmleɣ anebdu." Tenna-yas: "Abeɛda deg yiḍ mi ara neqqim akken-nni-kit i tziri." Tenna-yas: "Ḥemmleɣ anebdu mliḥ mliḥ." Yenna-yas: "Ihi a yelli." Yenna-yas: "Ruḥ." Yenna-yas: "Fkiɣ-am tiziri deg wenyir-im." Yeqqel daɣen yesteqsi-d win nniḍen, yenna-yas: "I ccetwa?" Yenna-yas: "Ma tḥemmleḍ ccetwa?" Tenna-yas: "Xas d asemmiḍ, xas d adfel," tenna-yas, "ḥemmleɣ ccetwa." Tenna-yas: "Abeɛda mi ara neqqim ar lkanun ad d-nḥekku timucuha." Tenna-yas: "Ifeṭṭiwjen-nni ɣer tmes, ad s-tiniḍ d tiwiztin." Yenna-yas: "Ruḥ," yenna-yas, "fkiɣ-am ad theddreḍ, ad tteffɣent twiztin deg uqemmuc-im." Atta tuɣal-d s axxam-nsen. Akk abrid-nni deg tala armi d imi tewweḍ ar webraḥ n wexxam-nsen, yuɣal akk d ijeǧǧigen. Ula d imeẓẓulla-nni imi akken i d-ffɣen deg lǧameɛ, twehmen amek imi akka i d-ɛeddan syenni, ulac ijeǧǧigen, ufan-d abrid yuɣal akk d ijeǧǧigen. D jaḥbeḍ, d ccix lebqul, lḥaṣun kra i d-yexleq Ṛebbi d ajeǧǧig n tefsut, ufan-t-id dinna. Abraḥ n wexxam-nsen yuɣal akk d ijeǧǧigen. Tuɣal meskiṭa ar yiḍes. Akken d imi d-tekker tmeṭṭut-nni n baba-s ṣṣbeḥ, tufa-d abraḥ-nni yettneɛniɛ deg ijeǧǧigen, tewhem. Tekker-d teqcict-nni, tufa, akken d imi tt-twala, anyir-is yettfeǧǧiǧ, s-tiniḍ d tiziri. Tenna-yasen-d: "Axir fell-awen", dɣa ffɣent-d twiztin deg uqemmuc-is. Tekker tmeṭṭut-nni n baba-s, tbeḥḥet akk taqcict-nni, tenna-yas: "Ɛni acu txedmeḍ ass-agi?" Tɛedda teḥka-yas imir-nni teqcict-nni tin yeḍran yid-s. Amek texdem iman-is tmeṭṭut-nni n baba-s? Deg yiḍ-nni imi akken tebcec yelli-s usu, teǧǧa-tt kan deg umkan-is. Tekker-d azekka-nni yelli-s, tennuɣ akk yelli-s-nni. Tenna-yas: "Cbu-d deg wetma-m." Tenna-yas: "Nettat dayen ur tettbeccic ara usu", tenna-yas: "Ula d kemm i yettbeccicen usu." Tenna-yas: "Deg yiḍ-agi ula d kemmini, ad am-d-ssewweɣ taḥnunt n ucnaf, d tamerɣant, i wakken nikit ad teffadeḍ, ur tettbecciceḍ ara usu, ur tegganeḍ ara, ad tekkreḍ ar lkabini." Akken d imi i s-tesseww taḥnunt-nni n ucnaf, terna-yas deg lmelḥ d tamerɣant armi d ulamek, tečča, deg yiḍ-nni temmut deg fad. Ur teṭṭis ara s tuleggaḍ. Ɛla ḥal ad yali wass, tekker ad truḥ ar tala. Temmuger-d ula d nettat imeẓẓulla-nni itteddun ar lǧameɛ ad ẓẓallen lefjer. La xir la ṣbaḥ lxir. Ulac akk, ulac akk lehdur akk. Nnan-as: "Sani tettedduḍ?" Tenna-yasen: "Acu?" Tenna-yas: "Mačči d aɣbel-nwen, anda yehwa ad ruḥeɣ." Tekcem imir-nni ɣer tala, ur tsellem ɣef uɛessas n tala, la besmellah, la lḥemdullah. Umbeɛd, ifrax-nni mazal-iten dinna. Inṭeq-d yiwen deg ifrax-nni, yenna-yas: "Ṣbaḥ lxir a tumliḥt", ur s-d-terri ara akk awal. Yenna-yas: "Ad kem-steqsiɣ." Tenna-yas: "D acu tebɣiḍ?" Yenna-yas: "Tḥemmleḍ tafsut?" Tenna-yas: "Nekkini?" Tenna-yas: "Tafsut yeččuren d isennanen." Tenna-yas: "Ma d-ttemɣayen akken-nni-kit akk leḥcic akk, ddunit Ṛebbi akk teččur akk d isennanen." Yenna-yas: "Abeɛda deg umudaɣ." Yenna-yas: "Ur ḥemmleɣ ara tafsut." Yenna-yas: "Ihi, ruḥ a yelli." Yenna-yas: "Fkiɣ-am ad tleḥḥuḍ ad tezzuzureḍ isennanen." Inṭeq-d ṭṭar-nni wis sin, yenna-yas: "I unebdu?" Yenna-yas: "Ma tḥemmleḍ anebdu?" Tenna-yas: "Anebdu?" Tenna-yas: "Ur ḥemmleɣ ara anebdu. Aẓɣal, izan." Tenna-yas: "Nekkini ur ḥemmleɣ ara anebdu." Yenna-yas: "Ruḥ," yenna-yas, "fkiɣ-am ajeḥniḍ n uɣyul deg wenyir-im, am-yesbuḥru yizan." Yeqqel inṭeq-d winna nniḍen diɣ yenna-yas, yenna-yas: "I ccetwa?" Yenna-yas: "Ma tḥemmleḍ ccetwa?" Tenna-yas: "Ur ḥemmleɣ ara ccetwa." Tenna-yas: "Asemmiḍ, adfel." Tenna-yas: "Abeɛda ma teffɣeḍ akk ar iberdan ad tafeḍ akk imurruten akk lmal, ḥacaku." Yenna-yas: "Ruḥ," yenna-yas, "fkiɣ-am ad theddreḍ, ad tessufuɣeḍ imurruten deg uqemmuc-im." Akken d imi d-tuɣal s axxam. Deg mi d-tebda abrid deg tala armi d abraḥ n wexxam-nsen, a la tabaɛent ttemɣayen-d isennanen. Asmi i d-ffɣen imeẓẓulla-nni deg lǧameɛ, ntan-asen akk deg iḍarren-nsen. Dɣa dɛan-as akk s ccer. Yuɣ lḥal asmi d-ufan ijeǧǧigen, dɛan akk s lxir i win i sen-d-ifetḥen akk ijeǧǧigen-nni. Ma d nettat imi d isennanen, wekklen-as akk Ṛebbi. Diɣen abraḥ n wexxam-nsen yuɣal akk d isennanen. Imi d-tekker yemma-s, ntan-as akk: "Ay a ssix-iw, acu-t wannect-agi?" Asmi d-tekker yelli-s, twala ajeḥniḍ n weɣyul deg wenyir-is yesbuḥruy-as: "Ay a ssix-iw!" Tɛedda ad d-tenṭeq ad d-tini axir, dɣa d imurruten i d-yeffɣen deg uqemmuc-is: "Ay a tin yeḍran yid-i!" Yemma-s-nni tečča akk iman-is. Tɛedda tewwet akk tarbibt-nni-ines, tenna-yas: "Tɛemleḍ-iyi ɣef kemmini." Ihi tɛedda tedyant-agi, ruḥ a lḥal uɣal-d a lḥal, meqqrit ciṭuḥ teḥdayin-nni. Yekker baba-tsent, yenna-yas: "Ihi ad ruḥeɣ ɣer lḥiǧ." Yenna-yas: "Ayen tebɣamt ad akent-t-id-awiɣ." Tɛedda imir-nni tmeṭṭut-nni-ines akked yelli-s, nnant-as: "Nekkenti, aɣ-d-tawiḍ lkettan, aɣ-d-tawiḍ tisebbaḍin, leɛṭer." Lḥaṣun, aṭas i d-cerḍent lumuṛ. Ma d taqcict-nni, tenna-yas: "Nekkini ad iyi-d-tawiḍ taxatemt n mmi-s n sselṭan n Lhend." Ad iyi-tessemḥuḍ deg tmacahut-agi, ilaq, yella yisem, acu ur cfiɣ ara, iɛreq-iyi yisem-is. Ad s-nsemmi kan akkagi, taxatemt n mmi-s n sselṭan n Lhend. Asmi imir-nni iruḥ wergaz-nni ɣer lḥiǧ, iḥuǧǧ-d akk am wiyaḍ. Ihi fukken, rekben-d ar lbabur i wakken ad d-uɣalen ar yexxamen-nsen. Lbabur-nni yugi ad yeqleɛ. Inṭeq-d lqebṭan-nni, yenna-yas: "Lbabur-agi yugi ad yeqleɛ." Yenna-yas: "Laxaṭer s anwa deg-wen i d-iruḥen ad yeqḍu lḥaǧa dagi, ur tt-yewwi ara." Inṭeq-d wergaz-nni, yenna-yas: "D nekkini." Yenna-yas: "Tessuter-iyi-d yelli taxatemt." Yenna-yas: "Kra n ttjar wuɣur ara steqsiɣ," ini-as, "regglen fell-i." Ini-as: "Ma yella ssuq-iw ssawen ad d-yuɣal d takessart." Ini-as lqebṭan, ini-as: "Taxatemt-agi," ini-as, "ur ẓriɣ ara amek ara tt-tawiḍ." Netta kra i ihedder akken-nni-kit, mmi-s n sselṭan n Lhend dinna i yella, yesla-yas-d. Iɛedda yefka-yas-tt-id, yerna-yas-d tabrat, ini-as: "Awi-yas-tt i yelli-k." Armi d imir-nni i d-yeqleɛ lbabur-nni. Asmi d-yeqleɛ, yuɣal-d imir-nni akka am lḥeǧǧaǧ akk nniḍen ar wexxam-is, xedmen-asen akk tameɣra, d lɛid tameqqrant, zlan akraren, tiḥdayin qqent akk lḥenni. Lḥaṣun, yelli-s-nni n baba-s yewwi-yas-d akk tiqendyar akk timelḥanin, tcebbeḥ urkelli-kit. Nettat, yefka-yas baba-s taxatemt-nni. Tɛedda telli-d imir-nni tabrat-nni, tufa deg-s ciṭuḥ ucebbub. Yessefhem-as-d daxel amek ara s-texdem ucebbub-nni. Tɛedda amek i texdem imir-nni, yenna-yas, imerki daxel, yenna-yas: "Ma tberneḍ taxatemt-agi, ad d-yers wexxam." Yenna-yas: "Acu, lli-yas ṭṭwiqan." Ini-as: "Sserɣ ciṭuḥ deg ucebbub-agi." Ini-as: "Anda tebɣuḍ tiliḍ ad kem-in-awḍeɣ." Tɛedda texdem akken-nni-kit. Tebren taxatemt-nni, yers-d wexxam annect-ilat, telli-yas ṭṭwiqan. Tɛedda imir-nni tecɛel tacemmuɛt, tesserɣ ciṭuḥ deg ucebbub-nni. Dɣa atah iruḥ-d ṣṣifa n uzrem. Iɛedda-d deg ṭṭaq, ikcem-d ar dinna, yesteqsi-tt, ini-as: "Meḥsub amek armi d imi i d-iruḥ ar lmux-im ad tessutreḍ taxatemt-agi?" Mbeɛd yuɣal, tebren taxatemt, kulci yuɣal s amkan-is. Tɛedda imir-nni, mi tga kan akka, ad tesserɣ ciṭuḥ deg ucebbub-nni. Ṣafi, Allah, ad tebren taxatemt-nni, ad d-yers wexxam-nnes, telli ṭṭwiqan. Ad tesserɣ ciṭuḥ deg ucebbub-nni, ad d-iruḥ mmi-s-nni n sselṭan n Lhend, ad qeṣṣren acu ara qeṣṣren, imir-nni ad yuɣal. Tɛedda tfaq-as tmeṭṭut-nni n baba-s. Tekker tuker-as taxatemt-nni, terna tuker-as acebbub-nni. Amek texdem? Tebren taxatemt-nni, yeffeɣ-d wexxam-nni, acu ur s-telli ara ṭṭwiqan. Akken d imi tesserɣ acebbub-nni, atah iruḥ-d wezrem-nni, axaṭer yettruḥ-d ṣṣifa n uzrem. D ssḥur. Acuɣ imi ɣelqen ṭṭwiqan, ijreḥ urkelli-kit, dɣa syenni kan i yuɣal. Asmi imir-nni taqcict-nni tnuda ɣef txatemt-nni, ur tt-tufi ara. Dɣa tameṭṭut-nni n baba-s tettaḍsa fell-as. Dɣa tenna-yas teqcict-nni: "Txedɛeḍ-iyi, ad kem-ixdeɛ Rebbi," i s-tenna. Amek ara texdem imir-nni ur txeddem? Tenna-yas i tmeṭṭut n baba-s, tenna-yas: "Tura iyi-tt-id-terreḍ." Ihi nniqal tugi, teqqel terra-yas-tt-id. Tɛedda tebren-itt. Yeffeɣ-d wexxam-nni. Acu imi tesserɣ acebbub-nni, ur d-iruḥ ara mmi-s-nni n sselṭan n Lhend am wigi iɛeddan. Dɣa meskint ikcem-itt weɣbel. Amek i texdem? Atah yezzi-d lweqt ad ruḥen wid ara iruḥen ar lḥiǧ. Tenna-yas i baba-s, tenna-yas: "Aseggas-agi," tenna-yas, "ad dduɣ d lḥeǧǧaǧ, ad ruḥeɣ ad d-ḥuǧǧeɣ." Yenna-yas: "Wah a yelli," yenna-yas, "meẓẓiyeḍ." Tenna-yas: "Nniɣ-ak a baba ad ḥuǧǧeɣ." Iɛedda yefka-yas imir-nni baba-s aɛudiw, yerna-yas tiwiztin. Sewwen-as aɛwin, truḥ tedda d lḥeǧǧaǧ. Asmi tewweḍ imir-nni ar yiwet n lɣaba, teɣli tejreḥ. Iɛedda yella dinna yiwen wemɣar azemni, iduwa lǧerḥ-nni-ines s teḥcict. Akken kan yers, akken kan ters teḥcict-nni ɣef lǧerḥ-is, yeḥla. Dɣa yefka-yas-d imir-nni deg teḥcict-nni. Yenna-yas: "Ax awi-tt yid-m," yenna-yas, "ma yella wacu kem-yuɣen, sers-it kan ad teḥluḍ." Acu, ur yeɣil ara d taqcict, laxaṭer telsa ṣṣifa, telsa abernus, ad s-tiniḍ d aqcic, ma ɛad ad s-tiniḍ d ilemẓi. Tesɛa akk ṣṣifa, ur d-tban ara akk iman-is d taqcict ay tella. Asmi tewweḍ imir-nni ɣer tmurt-nni anda i ttḥuǧǧun. Ihi tewweḍ umbeɛd ar tmurt-nni anda akken yella mmi-s-nni sselṭan n Lhend. Tufa yiwet akken ṣṣifa n ssaḥa akken annect-ilat, rsen akk dinna ipuṭuten annect-ilaten, kul apuṭu ad yers fell-as uqerruy n lɛebd. Tenna-yasen: "D acu-ten wigi?" Nnan-as: "Wigi d iqerray n ṭṭebbat i yegzem sselṭan." "Acuɣer?" Dɣa nnan-as: "D mmi-s i yuḍnen. Kra n ṭṭbib ara iruḥen ad s-yini ad t-dawiɣ, ma ur yezmir ara ad idawi mmi-s-nni, ad s-igzem aqerruy." Amek texdem? Tṛuḥ ɣer sselṭan-nni, tenna-yas: "A sidi sselṭan," tenna-yas, "nekk d ṭṭbib," tenna-yas, "zemreɣ ad k-dawiɣ mmi-k." Yenna-yas sselṭan, yenna-yas: "Lameɛna," yenna-yas, "cfu-k-id akkagi a ṭṭbib, ma d agla ur t-tduwaḍ ara, ad yettwagzam uqerruy-ik ad yafeg." Tenna-yas: "Ɛemdeɣ ad yafeg, maɛlic." Tenna-yas: "Awi-yi kan anda yella, aɣbel deg-i." Tekcem imir-nni ɣer wanda akken i t-yella mmi-s-nni n sselṭan, tufa-t ijreḥ akk, ṣṣura-s akk kecment akk ddjaj. Yak mačči deg yiwen wemkan. Amek tɛedda? Tɛedda tecɛel akk ticemmuɛin, tḍewwer-as-tt-id. Tenna-yasen: "Tura ma ulac uɣilif, ad tbeɛdem akkin ciṭuḥ, aɣbel deg-i, d nekk ara t-idawin." Ǧǧan-tt imir-nni, tɛedda tessufeɣ-d taḥcict-nni. Kra n wanda i twala yella lǧerḥ, ad s-tt-tessers. Akken kan ad ters teḥcict-nni ɣef lǧerḥ-nni, ddjaj-nni yellan daxel n weksum-is ad d-yeffeɣ, amkan-nni ad yelḥem. Dɣa yeḥla. Asmi imir-nni yeḥla, yenna-yas sselṭan, yenna-yas: "Cerḍ-d ayen i m-yehwan, ayen i k-yehwan ad k-t-fkeɣ," laxaṭer ur tban ara d taqcict. Tenna-yas: "A sidi sselṭan," tenna-yas, "ur ḥwaǧeɣ lwiz, ur ḥwaǧeɣ." Tenna-yas: "Efk-iyi kan yiwet deg txutam-agi n mmi-k." Tenna-yas: "Yernumt ad iyi-testenyiḍ lkaɣeḍ bellik d nekk i k-t-iduwan." Iɛedda imir-nni yekteb-as-d lkaɣeḍ, yemmarki-d deg-s bellik d ṭṭbib-agi i iduwan mmi-s, yerna-yas-d yiwet deg txutam-nni n mmi-s. Tuɣal-d imir-nni s axxam-nsen. Netta, imi akken i t-tettdawi, tegzem-as-d ciṭuḥ deg ucebbub-nni-ines, laxaṭer ifuk ucebbub-nni i s-d-yefka. Asmi imir-nni i d-tuɣal s axxam, d lɛid, xedmen akk tameɣra, uɣalen-d akk lḥeǧǧaǧ s ḥal lehna. Ihi tɛedda tebren taxatemt, yeffeɣ-d wexxam-nni, telli-yas ṭṭwiqan, tesreɣ ciṭuḥ deg ucebbub-nni, atah yewweḍ-d. Akken kan i d-yers, irfed-d ssif iwakken ad s-igzem aqerruy. Tenna-yas: "Rǧu." Tenna-yas: "Uqbel i yi-tgezmeḍ aqerruy, eǧǧ-iyi ad k-d-ḥkuɣ tamacahut." Tɛedda imir-nni teḥka-yas-d tamacahut-agi i wen-d-ḥkiɣ. Asmi yefhem, tɛedda tessers-as-d iwakken ad d-icehhed fell-as lkaɣeḍ-nni i s-d-yestenya sselṭan. Terra tesneɛt-as-d taxatemt-nni i s-d-tewwi, tenna-yas: "D nekk i k-iduwan." Dɣa yefhem. Imir-nni yewwi-tt yid-s, yuɣ-itt, xedmen tameɣra sebɛa yyam u sebɛa lyali, tamacahut-iw tefra. Ma d tameṭṭut-nni n baba-s, ala Ṛebbi i iɛelmen d acu i s-xedmen, laxaṭer tḍurr-it. Atah tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n lejwad.